ለዲብ ህሌኩም ሰላመትና ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና፣ ምን እሊ እንዴ እትሌና፣ እግል ዮም ምሴ ዱሉይ ለሀለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ ለዐባይ አርእስ ለአክባር። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዲብ ርኢስ ቱርክ ልእከት አሰናይ ነድአ። ዓደት ቀብር ብርጋደር ጀነራል ዳንኤል አብርሃ እብ ውቅል ለቱ ሕሽመት ገብአት። ዲብ አስመረ፣ እጅትማዕ በረ ምን ቃኑን ቀቲል ሐርምዝ ሰርገላ። ህጁማት ቅጣዕ ቃዛ ለልትቃወም መዛሀራት ድድ እስራኤል ገብእ ሀላ። መጅልስ አምን ወመነዘመት መጅልስ ቅራን ህጁማት እስራኤል እግል ልብጠር ቀራር ሓለፋ። ኒጀር መኔዕ ኤኮዋስ ሰቀቱ። አርእስ አክባር ታብዕ ጸንሐኩም፣ አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ ቱ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ መናሰበት ዝክረት መትአሳስ ጀምሁርየት ቱርክያ፣ አስክ ርኢስ ረጀብ ጠይብ ኤርዶጋን ልእከት አሰናይ ነድአ። ርኢስ እስያስ ዲብ ልእከቱ ተእሪካይት አሳስ ላባ ምስንዮት ኤረትርያ ወቱርክያ ወሸዕበን ዲበ መጽእ ሰኖታት እብ ለሔሰት ክምሰል ትትጠወር ወትተረድ ለቡተ ደማን ሸርሐ። ዲብ ደንጎበ ርኢስ እስያስ እግል ርኢስ ኤርዶጋን ዓፍየት ታመት ወእግል ሸዕብ ጀምሁርየት ቱርክየ ህዬ ዐውቴ ወሰላም ተምነ። ዓደት ቀብር ገዲም ሙናድል ብርጋደር ጀነራል ዳንኤል አብርሃ መብራህቱ ጨዓይ ዮም ሰር አምዕል ዲብ መቅበረት ሹሀዳ አስመራ ተመት። ዲብለ እብ ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ውዘራእ ላልትረከቦ ዲቦም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት፣ ክምሰልሁመ ቃኢዲን ዴሽ ወእብ አላፍ ላልትዐለፍ ሸዐብ ለሻረከ ዲበ እብ አሴራር ሕሽመት ለአተሌት ዓደት፣ እት ሰነት 1971 ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበራ ወአስክ ቃእድ ክፈል ዴሽ እግል ሸዕቡ ወደውለቱ ፈራሰት ለካድመ ብርጋደር ጀነራል ዳንኤል አብርሃም፣ ምን 71 ሰነት ምን ዕምሩ ለ52 ሰነት ዲብ ንዳል እግል ሕርየት ወሐሸሞ ስያደት ወዐማር ወጠን ለሰበለ ምሔርባይ ክምሰልቱ ዲብ አትቀደመ ሐጪር ተእሪክ ሐያቱ ተሐበረ። ዲብ ዓደት እግል ሕሽመት ሸሂድ ሰለስ መረት ለክፍ ጥለግ ክምሰል ገብአ፣ ወእብ ስሜት ውዛረት ድፋዕ መስኡል ሀይአት አርካን ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ፣ እብ ስሜት ቅዋት ጀው ሜጀር ጀነራል ተክላይ ሀብተስላሴ፣ እብ ስሜት ጀብሀት ዴሽ ሸዕቢ ብርጋደር ጀነራል ተክለ ልብሱ፣ እብ ስሜት ጀብሀት ቅያደት ገያዲት ብርጋደር ጀነራል ሐዲሽ ኤፍሬም፣ እብ ስሜት ጀብሀት ምግብ ብርጋደር ጀነራል ተክለ ክፍላይ፣ እብ ስሜት ጀብሀት መካናይዝድ ብርጋደር ጀነራል ተኬ ርእሶም፣ እብ ስሜት ጀብሀት ምውዳቅ ጸሓይ ብርጋደር ጀነራል ጸሃየ መኮንን፣ እብ ስሜት ጀብሀት ምፍጋር ጸሓይ ብርጋደር ጀነራል አብርሃም ዐንዶም ወእብ ስሜት ዓኢለቱ ህዬ ወልዱ ፊልሞን ዳንኤል እግል ሕሽመት ሸሂድ ዕንቦባ ከረው። በዐል ፈራዕ ወአብ ሰለስ ውላድ ላቱ ብርጋደር ጀነራል ዳንኤል አብርሃም መብራህቱ ጨዓይ፣ እት ዮም 27 ኦክቶበር እብ ሕማም አስተሽሀዳ። ዲብ ምዴርየት ፎርቶ ሳዋ ልትዐመር ለሀለ ጀራዲን ጠለባት ዐዳጋ ዲብ አትመሞት ሰኒ ልሰርገል ክምሰል ሀላ ተሐበራ። ዐፍወን፣ ሳልሳይ ከበር እግል እቅርኡ እግልኩም ቱ። እጅትማዕ መመቅርሐይት ልጅነት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ፣ በረ ምን ቃኑን ቀቲል ሐርምዝ ዲብ አስመራ ዲቡ ለሰርገላ ክምሰልቱ ልትሐበር ዐላ። ዲብ እስብዳልየት መርሐኖ እግል ሐማይም ቲቢ ወወሸቦት ገብእ ለህሌት መራዐየት ላትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምና ክምሰል ህሌት፣ ሙዲር እስብዳልየት ነርስ ገብረመስቀል በላይ ምስል ኤሪና ዲበ ወደያ መቃበለት ሐበራ። ዲብላ ከህላት ለአጣወረው ዲበ ቅሩብ እታብዖት እንዴ ትበሀላ፣ ዲብ ሰነት 2018 ለተአሰሰት እስብዳልየት ሐማይም መራዐየት ወጂበት ገብእ እግሎም ክምሰል ህሌት ወአስክ ወሬሕ ክምሰል ጸንሖ ዲበ ለሐበረ ነርስ ገብረመስቀል፣ ዲብ ናይ ሐዮት መቅደረቶም 85 ምእታይት ጋብአት ክምሰል ህሌት ሐበራ። ከህላት ለአጣወረው ሐማይም እግል መደት ሰነት ወስስ ወሬሕ ዲበ ዋጅብ መራዐየት ክምሰል ገብእ እግሎም ሐቆለ ሐበረ፣ ሐቆለ ዲበ እስብዳልየት ለጸንሖ ዲቡ ስስ አስክ ሰዕ ወሬሕ ህዬ ለተርፈ ዲብ ቤቶም እንዴ ገብአው ደዋሆም ክምሰል ታብዖ ገብእ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ልጅነት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ በረ ምን ቃኑን ቀቲል ሐርምዝ ዲብ አስመረ ሰርገለ። ተፋሲል ናይ እሊ መንሱር ዕስማን እግል ትቀድሙ እግልና ቱ። እጅትማዕ መመቅርሓይት ልጅነት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ፣ በረ ምን ቃኑን ቀቲል ሐረምዝ እት ዮም 25 ወ26 ኦክቶበር ዲብ አስመረ ተሰርገላ። እትሊ ወካይል ስስ ደውለት በህለት ኤረትርያ፣ ቶብያ፣ ኬንያ፣ ሩዋንዳ፣ ታንዛንያ ወኡጋንዳ ክምሰልሁማ፣ ውቁላም ሰብ መቅደረት ወመመቅርሐት መክተብ አቅሊም መነዘመት ሕፍዘት ብቆት ሰሪት ተንጦጥል ዲቦም ለህሌት ሐይዋናት ለሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ መመቅርሓይ ሽቅል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ኮሎኔል ክንፌ ሀብቶም እት ለአስመዐያ ናይ መክሰት ከሊመት፣ ዐደድ ሐረምዝ ዲብ ኤረትርያ ሑድ ምንማቱ፣ እግል ዐቂቡ ወአተላለዮቱ እግል ልደመን ጅህድ ትሩድ ገብእ ክም ህላ፣ ዐቂብ ሐረምዝ ለከስስ ቀዋኒን ፍንቱይ እግል ልትአወጅ ህዬ ስታት ክም ህላ ሐቆለ ሐበረ፣ ምስል ኩሎም መሽተርከት ጀሃት ወድወል ግዋሬ ለገብእ ጅሁዳት ሕበር እብ ለትወቀላ ክም ለአተላለ ወደሐ። ዲብ ውዛረት ሐርስ ምዲር ፈርዕ ርዝቅ ጠቢዐት አሰይድ ያቆብ ዮሐንስ ህዬ፣ ለእግደ ሀደፍ ናይላ እጅትማዕ ድወል እንደ አጅተመዐያ ዲብ ዕቅበት ሐረምዝ እብ ሕበር እግል ልክደማ ወእብ ልትፈናተ ጅንስ እግል ልትሳደያ መጃል እግል ከሲት ክምቱ ሐበረ። ወኪል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን እት አቅሊም ጋሽ በርከ አሰይድ ተኸስተ ክፍለማርያም እብ ጀህቱ፣ ሐረምዝ ዲብ ኤረትርያ ዲብ ሰለስ ምዴርየት በህለት ጋሽ ለዓል፣ ሐይኮተ ወጎኜ ክም ልትረከብ ሐቆለ ሐበረ፣ እግል ዕቅበቱ ሕዝዓት ክም ከለላ፣ እብ ዶል ዶሉ ማይ እግል ልርከብ፣ ምስል ሐረስቶት ለጀሬ ሐርብ ሐል እግል ልርከብ ህዬ ከዛን እግል ልሸቀ እግሉ ስታት ክም ህላ ወደሐ። ዲብ ደንጎባ መሻርከት እት ለትቀደመ አርእስ ሐቆለ ናቀሸው፣ ናይ ለመጽእ ናይ ክልኤ ሰነት በራምጅ ስታት ዲብ አፍገረው። ዲብ ውዛረት ሐርስ ምዲር ዓም ቅስም ከደማት ቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተኽለአብ ምስግና እት ለአስመዐየ ናይ መከለስ ከሊመት፣ ለበርናምጅ እግል ልትሐቀቅ አበርካት ለወደው ሐምደ ቀደማ። ዲብ ምዴርየት ዐረዘ ሕጉዛም ጀሃት እግል ልሰደው ወአትሓደሮት እግል ልግባእ እግሎም እብ ገበይ መክተብ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ዶር ሰኒ ለትቀደም ክምሰል ሀላ ለተአትናይት ወራታት ክም ሰቀረ ምኑ ተሐበረ። መስኡል ናይለ መክተብ አሰይድ የማነ አሚን እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እግል 89 ሕጉዛም ደረሳ ሰነት እብ ግዲደ ለልአደርሶም አላት ምህሮ፣ እግል 133 ሕጉዛም ዓይላ ሹሀዳ ምን ሸቃለ ሕኩመት ለአትረከባ 133 አልፍ ናቅፋ፣ እግል 30 የታይም አጀኒት ህዬ፣ 108 አልፍ ናቅፋ ልትሀየብ ዲብ ሀላ፣ ሰለስ ሕጉዛት ዓይላ ሹሀዳ እብ 32 አልፍ ናቅፋ ዲብ እብ ሕርያነን እብ ንዋይ ክምሰል ሐድረያ ተሐበራ። እምበል እሊማ፣ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሩ ሕሱራም ጀሃት እግል ሬፍዐት ዓይላ ሹሀዳ ለነደው 350 አልፍ ናቅፋ እግለ ከስሰን ዓይላ ሹሀዳ ክምሰል ተሀየበ ለሐበራ አሰይድ የማኔ፣ ስካንለ ድዋራት ናይ 720 ግራሕ ዓይላ ሹሀዳ ክምሰል ሐርሰው ሐበራ። መክተብ ዐመል ወራዐዮት እጅትማዕየት ምስል ናይ ሽቁል ሰብ ሽርከቱ፣ መአሰሳት ሕኩመት ወመሓብር ወጠን ዲብ ልትዓወን፣ ዲብ ሕቁቅ አጀኒት፣ ሸንኮት ህዳይ ስነት አዳም ለኢበጽሐያ፣ ክሽበ አዋልድ አንሳት ለአረከዘ አትፋዝዖትመ ክምሰል ወደ አሰይድ የማነ እብ ተውሳክ ሐበራ። ዲብ ወዝዖት አላት ምህሮ እግል ሕጉዛም ደረሳ ለሐድረ ምዲር ምዴርየት ዐረዘ አሰይድ ርእሶም ክፍለማርያም፣ እብ ሰበብ መሐገዝ እቅትሳድ ምን ምህሮ ለልትዐጠል ደረሳይ እግል ኢልሀሌ ሕኩመት ወድዩ ለህሌት ሰዳይት ለልትረከብ ምኑ ወደረሰ ዲብ ድራሰቶም ሌጠ እንዴ ረከዘው ጅህዶም እግል ለአደቅቦ ዋልዴን ህዬ መታብዐቶም እግል ልወቅሎ ወለአዚዶ አትፋቀዳ። ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ እብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ውሕደት ከደማት ቀዋኒን ወመራቀበት ዲብ ግንዳዕ ደሐን ነብረ አዳም ወንዋይ ለከስስ ተእሂል ነዘመ። ዲብለ ሰብ መአሰሳት ሃይበት ከደማት፣ ወካይል ዓፍየት፣ ሰብ መቅደረት ሐርስ ወስያሐት፣ መፍርየት ወመዳልየት ክምሰልሁመ ምሽተርከት ለሻረከው ዲቡ ተእሂል፣ ኤማት ነብረ አዳም ወንዋይ ምን ሸትል ወሔዋን ሰበት ተ፣ ደሐኑ ለትሐፈዘት ወነዳፈቱ ለተአከደት ፈሀም እግል ልትወቀል አሳሲ ክምሰልቱ ተሐበረ። መስኡል ውሕደት ቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተስፋይ ዮሴፍ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አዳለዮት ነብረ ለከድማ መአሰሳት ሃይበት ከደማት፣ መምሬሕ ከደማት መራቀበት ወቀዋኒን እግል ልተብዐ ላዝም ክምቱ ሐቆለ ሐበራ፣ ምን ነብረ ለመጽእ ሕማማት እግል ልትከረዕ፣ ነዳፈት መሻቀይ ወማሽናት ወበቃዐት ተ ትዳለ ነብሪት እግል ትትአከድ፣ ክምሰልሁመ ዲብ ሕፍዘት ወአክበ ገበይ ራትዐት እግል ልትነፈዕ ክምሰል ወጅብ አብርሀ። መሻርከት ሐቆለ ወደው ህድግ፣ መፍርየት መአሰሳት ዲብ ከደማት ለበ አካን እግል ልትአሰሶ እተ፣ ክምሰልሁመ ሐሊብ ወስገ መታብዐት እግል ትግበእ ዲቡ፣ አሳስያም ላቶም ነብሪት እብ ዋጅብ እግል ልትሐፈዞ፣ ዕላቀት ሰብ ምህነት ሐርስ ወአንፋር ቃኑን ወንዛም ህዬ ሰኔት እግል ትግበእ ትፋነው። ዲበ መናሰበት እተይ እግል ልብዛሕ ዲብ ገበይ መትነፍዖት ሕሪት ትርበት ለአረከዘ መሓደራት እብ ሰብ መቅደረት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ተሀየባ። ሙዲር ምዴርየት ግንዳዕ አሰይድ ዑመር የሐያ ዲብ አስምዐያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ ደሐን ነብረ እግል ትትሐፈዝ፣ ዲብ ፈርያት መአሰሳት እብ ዓመት ናይ መዐደይ ሕዱድ ህዬ እብ ፍንቱይ መታብዐት ክምሰል ተአትሐዜ ሐቆለ ሐበራ፣ ውሕደት ስያሐት እብ ገበይ ዋስዐት አትፋዝዖት እግል ቲዴ ሊካሁ ቀደማ። ዲብ ምዴርየት አስማጥ እት ቃኑናይ ሕቁቃት አዋልድ አንሳት ክምሰልሁመ ወቀሎት ፈህም ዲብ ከደማት ተዕሊም ወሕክምነ ለረከዘ መሓደራት እግል እማት ወደረሰ ተሀየበ። እት አስነዳ ለገብአ መሓደራት፣ መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አቅሊም ዐንሰበ አሰይደ አምነ ሐሰን፣ አደቀቦት አዋልድ አንሳት አደቀቦት ሙጅተማዕ በህለት ሰበቱ፣ አዋልድ አንሳት እብ ድሩስ ወምህነት እንዴ አሳደረያ፣ ነፍሰን እግል ልጠውረ ወዶረን እግል ሙጅተማዕ እግል ልወቅለ፣ ክምሰልሁመ ሕቁቃተን እግል ለአክዳ እንዴ ትነዘመያ እግል ልክደማ ትፋቀደት። እት ለሐልፈ ሰኖታት ዲብለ ምዴርየት ዲብ ሸንኮት ዐዋዲ ዜረት ለሰጀለ መትቀዳም ተአምርተ ናይላ ዲብ ትትወቀል መጽእ ለህሌት ፈዛዐት ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረት፣ እለ ፈዛዐት እለ ዲብ መትቀዳም ምህሮ ወደሐን እም ለሔሰት እግል ትግባእ ወእግል ልትከደም ዲብ አትፋኔት። አሰይደ አምነ ዲብ ደንጎባ መሐበር እብ አሳሱ አዋልድ አንሳት ሕቁቀን ለአትሐፈዛ ወመፍርየት እግል ልግባእ እብ ታመት መቅደረቱ ከድም ክም ሀለ ሐቆለ ሐበረት፣ ዶር ናይ ክሎም ሰብ ሽርከት እግል ልተረድ ተሐሰበት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና አክባር ቀበት ዐድ ቱ ልታብዕ ጸንሐኩም። አዜ ህዬ ሐቆለ መትዐደይት ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛት ወድዩ ለህሌት ህጁማት ክምሰልሁመ ጽብሕ ምድር 28 ኦክቶበር ለአንበተቱ፣ እብ ደባባት ወመካይን ድርዓት ለአተለ ህጁማት ዴሽ አገር እብ ለደቀበት እትጅሁ እንዴ አተላላ፣ ዲብለ ወዐለ ዲቡ፣ ዲብ ለትፈናተ እንክራት እዲነ ምስዳር እስራኤል ለአሰቅቅ ርሒብ አሲራር ሰላም ገብአ። ዲብ መዳይን ለንደን፣ እስታንቡል፣ ዋሽንግተን፣ ኒውዮርክ ወመዳይን ብዕዳት ዲበ ገብአ አምኣት አላፍ አንፋር ለሻረከው ዲበ አሲራር ሰላም፣ ህጁማት እስራኤል እግል ልብጠር ወመስኩበት ናይለ መንጠቀት እግል ትትአከድ ምስዳር እግል ትትነሳእ ለአልአሰምዕ ስክራታት ቀደማ። እምበል እሊ፣ ለመዛህራት እስራኤል ዲብ ቅጣዕ ቃዛት ወድዩ ለህሌት ከርዶን እግል ለአክትም ወራድኢት ሸዐብ እግል ትእቴ እግል ልሰማሕ ሊከት ቀደመት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ውዛረት ድፋዕ እስራኤል ዲበ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ዲብ ቅብለታይ ቃዛ እብለ ገብእ ለሀለ ዐመልያት ውቁላም ቃኢዲን ሐማስ ክምሰል ቀተለው ምንመ ሐበረት፣ ለሐረከት ዲበ ሀበቱ በሊስ ላኪን፣ መትቀዳም ዴሽ እስራኤል ክምሰል ከርዐት ተሐበረት። በዐል ንሳል ውዛረት ድፋዕ እስራኤል፣ መጥመጦር ናይ አገር ህጁማት እበ ልተላሌ ለሀለ ህጁማት ሐረከት ሐማስ ለትትናፈዕ ቡ ዝያድ 150 ክጡጥ ተሐት ምድር ክምሰል ደመረዩ ሐበራ። እስራኤል ነስኡ ለህሌት ምስዳራት አህዳፍ ሐማስ ለአመመ ክምሰልቱ ምንመ ሐበረት፣ ለጀሪመት ጀሬ ዲቦም ላኪን አብርያእ ክምሰልቶም ልትሐበር። እብ አሳስ ተቃሪር እስራኤል፣ ምን ዮም 7 ኦክቶበር ወድዩ ለህሌት ህጁማት ጅማዒ፣ አስክ እለ ሐድ 3000 አጀኒት ለብዲቦም፣ ዝያድ 7300 አብርያእ ውላድ ፈለስጢን ቅቱላም ህለው። ርኢስ ውዘራእ ሲሎቫክያ ሮበርት ፊኮ፣ ዐዱ እግል ዩክሬን ተህይበ ለዐለት ሰዳይት ዐስከርየት ክምሰል አብጠረተ ዲብ ዮም 26 ኦክቶበር አትአመረት። ሰዳይት ዐስከርየት እግል ዩክሬን ሕሉል እግል ልግባእ ክምሰል ኢቀድር ለአሸርሐ ርኢስ ውዘራእ ፊኮ፣ ብዕዳት አንፋር ድወል እተሓድ አውሮፓ ሕድ ለአሸብህ ምስዳር እግል ልንስአት ላካ። እተሓድ አውሮፓ በደል ዲብ ዐስከርየት ሸፍ አግዳ ሕሉል እግል ልርከብ ምስዳር እግል ልትነሳእ ክምሰል ወጅቡ ሻርሕ ዐላ። ምናታ ለደውለት እባ ነስአተ ለህሌት ምስዳር ለሐርብ ተእሲሩ ሑት ክምሰል ሀላ ሩስያ ሐበረት። ሕኩመት ኒጀር መነዘመት እቅትሳድ መነዘማት ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ በህለት ኤኮዋስ ዲብ ደውለተ ዋድየቱ ለህሌት ማንዕ ሳቃቱ። ርኢስ ውዘራእ ዐሊ ላሚኔ ዛይን ምስል ዔማታት አክባር ዲባ ወደያ መቃበለት፣ ኤኮዋስ ዲብላ ሐልፈ ወሬሕ ጁላይ ሐቆለ ጀራ እንግላብ፣ ማንዕ ቀድሞት ከህረበት፣ ደዋ ወነብረ እግል ልግባእ ለሓለፈቱ ቀራር፣ እብ ሸዐብ ኒጀር ለአጀሪ ለሀለ ደማር መሐብራይ እቅትሳድ ክምሰል ትሸርሐ። ማንዕ ኤኮዋስ እብ ቀስብ እግል ሸዐብ ኒጀር አሳሲ ጠለባት ሐያት እግል ልትከረዕ ለአትቀረረ ክምሰልቱ ለሐበረ ርኢስ ውዘራእ ዐሊ፣ እብ ሸፋግ እግል ልትረፈዕ ተሐሰበ። ኤኮዋስ ዲብ ዮም 31 ጁላይ ዲባ ወዴቱ ህጁም እጅትማዕ ሻፍግ፣ አስክ ቅዋት ዐስከርየት እንዴ ትናፍዐ፣ ዲብ ኒጀር ቃኑን ሕኩመት እግል አከዶት ለለአቀድር ምስዳራት እግል ልትነሳእ ቀራር ክምሰል ሓለፈት ልትዘከር። ክም ክፋል ናይላ ማንዕ ሕኩመት ናይጀርያ አስክ ኒጀር ወድዩ ለህሌት ተስዲር ቅዋት ከህረበት ክምሰል አብጠረቱመ ልትአመር ሀላ። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና ለእግል ዮም ዱሉይ ዐለ አክባር ደይን አተምም አርእስ አክባር እግል ንድገም እግልኩም። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዲብ ርኢስ ትርክ ልእከት አሰናይ ነድአ። ዓደት ቀብር ብርጋደር ጀነራል ዳንኤል አብርሃ እብ ውቅል ሕሽመት ተመት። ዲብ አስመረ እጅትማዕ በረ ምን ቃኑን ቀቲል ሐረሙዝ ገብአ። ህጁማት ቃዛ ለሳቅቅ መዛሀራት ዲብ ለትፈናተ ድወል ገብእ ሀላ። መጅልስ አምን መነዘመት መጅልስ ቅራን እስራኤል ለትወዲ ህጁማት እግል ልብጣር ቀራር ሓለፋ። ኒጀር ማንዕ ኤኮዋስ ሳቃት። ከግድም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና ለእግል ዮም ምሴቱ ለዐለ አክባር እትለ ትማም ህሌና። ምስለ ተሌ በራምጃትና ንሓድገኩም።